Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér svng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go vdòng taq nø shànshér svng tiq gǿ í yà ngì we Saint Onesimus ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Saint Onesimus nø pvrà noq we vshuq tiq gǿ í yà ngì. Angò vshuq angkang pè nø Pilemon wa tǿshì we mvgàm tiq gǿ ò vshuq í yà ngì. Ang nø dvzv́r Polo ò mòngkàrì kèní Epesu myuq taq ø Yesu svng vtoshì lún yà ngà we tiq gǿ gø í yà ngì. Saint Onesimus ò vshuq angkang pè nø Golote myuq svng yv̀mbv̀nbv̀n bǿì wekvt angò chø̀m taq kv́m vsvng rì dvkǿmshì we shvrà tiq shvrà gø í ráì. Vshuq pè Saint Onesimus nø we chø̀m kèní vtshì yà ngì. We dvgvp dvzv́r Polo nvng vhø̄m nø Yesu svng vtoshì lún yà ngà we gø íe. We dvgvp nø kv́m vsvng rì kaq vtv́ngshaq shvnip shvnar we rvtø̀ gø í yà ngì. Saint Onesimus ang gø tūngrì taq shvrú ngò we gø vhø̄m yà ngà. Dvzv́r Polo gø Roma myuq taq ø tūng shvrú ngò we vhø̄m yà ngà. Angní lvngà shòni gø tūng taq rūng we rvtø̀ dvzv́r Poloí mvgàm pè Pilemon svng shvri kàru tiq gø̀m shvriò nø we kàru taq vshuq pè Saint Onesimus svng ang wūr svng vrá tvlelv́m lvp yà ngà. Dvzv́r Polo nø kv́mnøt tvrà pvlàcè dang taq vtvng kèní vpǿ vrv̄m we tiq gǿ í we rvt ang vshuq pè svng tūng kèní shvlutlv́m dvkvm yà ngà. Weyv́ng kèní Saint Onesimus nø dvzv́r Polo nvng tiqdø Roma svng vrá lóráì. Wemèpvng nø angní lvngà nø nvmsvr móng svng di nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà. Saint Onesimus nø Bahé myuqò svrado tiq gǿ ku vl yà ngì we íe. Saint Onesimus nø lv̀ngdø̀m taq Macedonia kèní kv́mnøt tvrà dang rvt nø shaq nò we vhø̄m yà ngà. Wervt Saint Onesimus nø kv́mnøt shvre tiq gǿ ku bø̀ngshv̀ng yà ngì we gø íe. Mòngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.